Wie gut, dass es kein Geruchsvideo gibt. Also net nur wege deine Schuh do. Du hast auch schon 3 Wochen nicht mehr geduscht, oder? 3 Wochen? Das reicht net. Ja, es war irgendwann vor der Weihnachten. Harry, du wolltst irgendwas mit Tiere, hast du gesagt? Ja, ich wollte schon immer was mit Tiere machen. Metzger oder so. Sag mal jetzt mal ganz ehrlich, ohne Scheiß. Was? Hast du die letzten Samstagsvideos gesehen eigentlich? Ja, hab ich gesehen. Du warst am Schluss, warst du emol druf. Ja. Aber sonst net. Warst du in Urlaub? Ja. Auf der Seychelle? Nee, auf der Spirituose. Du hast schon gesagt, du willst was mit Tiere mache, oder? Nee. Neues Jahr, neues Glück. Wir haben einen neuen Sponsor. Harry. Harry, wir haben einen neuen Sponsor. Ein bissel mehr. Harry, wir haben einen neuen Sponsor. Ja, wir haben jetzt eine neue Kategorie für 2020. Wir stellen unsere Sponsore vor. Das heißt, jeder kriegt jetzt was in die Hand und muss das Produkt bewerbe. Du wolltst schon immer was mit Tiere machen. Produkt bewerben. Jetzt hab ich so Muschi druf. Gibt's denn irgendwas mit Schäferhund oder mit Rottweiler? Ich hab dir extra Muschi mitgebracht. Stafford? Ist das Kenny? Nee, das ist kein Stafford, Monchi, LBG. Ach so, es ist, warte mal, ich hab noch was. Ich bin doch der Katze-Typ, oder? Ich hab noch was anderes. Vielleicht ist das ein Stafford. Hey, das sind alles Männergummibärcher. Harry. Hab ich da gesagt, dass, glutenfrei. Ja, und das ist fertig. Hab ich da gesagt, dass mein Hund, der jetzt Angus heißt, eigentlich Bugs hieß? Was ist Bugs? Was ist Bugs? Ja, was ist Bugs? Na, was erinnert dich das, wenn du einen Hase siehst und das Wort Bugs hörst? Meerschweinchen. Fast. Na, alla. Auch so flauschig. Okay, dann würd ich sagen, hast du noch was anderes? Na, alla, hopp. Jetzt aber, Harry. Kaufen Sie, kaufen Sie. Hey, mach doch ein bisschen Werbung. Jetzt stell dir vor, es wär ein gutes Produkt. Hey, vielleicht sehen die das hier von Katjes. Darf man das überhaupt sagen? So. Das ist die Pink Edition, Alter, das glaubt mir keine Sau. Ich hock da in Tarnhose, verstehst? Mit dem Full Metal Cruise. Und ich soll die Pink Edition mit einem Einhorn drauf bewerben. Jetzt sag doch wenigstens, bist du ein Macke? Sag doch wenigstens, Aber das sind vegan. Das sind deine Lieblingsgummibärchen. Gib's doch zu. Noch dazu, ja, das sind meine Lieblingsgummibärcher. Wenn ich mal grad keine Gitarre spiel oder irgendwelche Kugle durch den Schießstand jag oder den Hund quäl, dann esse ich am liebste Katjes Wunderland Pink Edition. Ich glaub, die sind besser. Ey, was sag ich noch? Einhörner in Regenbogen. Das gibt's wirklich. Hab ich extra für dich gekauft. Bin ich net gut zu dir? Nee, du bist net gut zu mir. Wenn du gut zu mir gewest wärst, ne, dann hättst du mal irgendwelche Nimm 2 Lachgummis geholt oder sowas. Ist ja ähnlich, ja. Oder ich hab's bloß gut gemeint. Tropenfrutti, Tropenfrüchte. Ne, Tropenfrutti sind scheiße. Aber Tropenfrüchte find ich gut. Und jetzt kann ich regenbogenfarbenes Kauzeugs ohne Gelatine. Du bist doch vegan, oder? Rockstars sind alle vegan. Ich bin vielleicht adipös, aber net vegan. Das ist dasselbe. Ja. Und? Du musst erst fragen, ob der mich probiert hat. Ach so. Jetzt musst du fragen. Und? Und? Ja, super. Schmecken viel besser. Aber Da ist Joghurt drin, hab ich gehört. Mhm. Ja, ja, ich 0 Komma 03 Prozent. Platz zwei vor lauter Kraft und gesund. Aber wir sind ja bekannterweise auf der Suche nach dem vierte Akkord. Wenn wir den gefunden hätten, vielleicht der fünfte noch, dann hätte ich gern, dass die Firma Lindt vielleicht für uns das übernehmen tät in Zukunft. Ah. Das wär doch eine Sache, oder? Herr Franken? Schatz, zieh mal die Schuhe aus, das steckt dir zwischen die Zehen, wie in der Werbung. Und dann? Kannst du essen, das Mädel macht das auch. Dann kannst du rausschlecken, Alex. Kannst du rausschlecken. Welche Werbung guckst denn du? Ist das bei Ruf mich an TV oder was? Ja, ja. Ah, was ist denn das? Oh, Love. Ah! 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 Da ist Einhornzapper mit dran. Mann. Ah! Du weißt, ich hab meine Händ net gewaschen.